Регионса юркарын Владимир Уйба дорӧ шыӧдчӧм бӧрын важ керкаысь вуджӧдӧны йӧзӧс выльӧ. Сьӧмсӧ та могысь республикаса веськӧдлысь тшӧктіс вичмӧдны правительстволӧн резерв фондысь. Кык воӧн татшӧм могъяс вылӧ муниципалитетъяслы юклісны матӧ 800 миллион шайт. Полы вот так бугром, все криво-косо. Дверь то закрывается, то не закрывается. Мы подтесывали ее. Теперь у меня, видите, щели везде кругом. Кагульнича Татьяна Синюкова петкӧдлӧ ассьыс оланін, пыранінас ӧшӧдӧма покрывало, мед кӧдзыд оз пыр. Джодж, стен да пӧтӧлӧкъяс — ставыс вежыньтчӧмаӧсь. Вот потолок у нас все ниже и ниже. Это вот все падает на нас, прямо кусками штукатурки. Патерасӧ семья ньӧбліс Зоя Космодемьянская улица 30-ӧд керкаысь. Тайӧ вӧлі 18 во сайын. Таӧдз найӧ оланін кӧртымалісны. Бӧръя воясӧ стрӧйбаыс кутіс киссьыны син водзын. Мӧд оланінӧ вуджан программа серти найӧ ӧчередьын 2027-ӧд во вылӧ. А патераясас пыр на олӧны йӧз. Воды у нас нет изначально. Ваыс эз и вӧв, шоныд воӧ бӧр оз нин, мыйла абу вентиляция. Ми плиткаясӧн олам, ва колонкаысь ваялам, би серти тшӧтш сьӧкыдлунъяс эмӧсь. 19-ӧд воын керкасӧ шуисны аварийнӧйӧн. А менам патера 14-ӧд восянь нин оз шогмы овны. Унаысь ёрдӧ шыӧдчылім, нинӧм эз артмы. Таво гожӧм бара воліс комиссия, шуис, тані овны оз позь, и тайӧ тыдалӧ. Карса администрация вӧзйис вуджӧдны йӧзӧс маневреннӧй фондӧ. Но йӧз шыӧдчисны регионса веськӧдлысь дорӧ. Нёль лун мысти Владимир Уйба кырымаліс тшӧктӧм сетны сьӧм правительстволӧн резерв фондысь. Мы объявили открытый аукцион. Ми юӧртім аукцион йылысь. Патера донъялӧны, донъясыс абу ӧткодьӧсь. 60–100 сюрс шайтӧдз. Оз кӧ лоны сӧгласӧсь йӧз, позяс шыӧдчыны ёрдӧ, ставыс олан кодекс серти. Кутӧны тӧд вылын убыткаяс, вӧчтӧм капремонт, вуджӧм — ставыс оланпас торкавтӧг. Таво юркарса администрация вичмӧдіс квайт керка вуджӧдӧм вылӧ матӧ 200 миллион шайт. Тайӧ Октябрь шӧртуй, Лесозавод, Улыс Чов, Кӧджпом да Эжва районын. Муниципалитетса патераясын олысьяс вуджисны мӧд оланінъясӧ. Ас оланінъясысь йӧзлы сетісны сьӧм квадрата метраысь, кодсюрӧяс шыӧдчисны ёрдӧ. Та кындзи сьӧм таво вичмӧдісны Печора, Вуктыл, Сыктывдін, Мылдін, Изьва да Кӧрткерӧс районъяслы.